Buena tarde. En o capítol d'esta semana d'Aprende Aragonés con Totón aprenderemos os adverbios locativos. Os equivalents d'os castellanos aquí, ahí y allí son aquí, astí y allí, pero astí ye muito mas amplo. Dimpués tenemos dillá. Con aquí: el lápiz está aquí, en mis pies; en aragonés, o lapiz ye aquí, en os míos pietz. Agora bels exemplos con astí. El perro está aquí, ahí, en el pasillo; en aragonés sería o can ye astí, en o corridor. U el águila está ahí, allí, en el monte; en aragonés diríanos que l'alica ye astí, en o mont. En castellano, si decimos está allí, en la cima, ye allí, en a tuca. Y con dillá, si decimos Pau está más allá, pasadas las montañas, Pau ye dillá, pasadas as montanyas. Amán ye cerca. Por eixemplo, l'auto yera amán ye el coche estaba cerca. Luent u leixos ye lejos. A moto ye luent, la moto está lejos. Cara ta ye enfrente de. Soi cara t'a seu, estoy enfrente de la catedral. Alto ye encima. O libro ye alto d'o repalmar, el libro está encima del estante. Cobalto ye a parte alta. A chaminera ye cobalto d'a casa, la chimenea está en la parte alta de la casa. Abaixo ye abajo. Por eixemplo, a pilota ye abaixo significa que la pelota está debajo. Y debaixo ye debajo. A clau ye debaixo de l'alfombra, la llave está debajo de la alfombra. A dreita ye a la derecha: a mesacha d'a dreita, la chica de la derecha; mientras que a cucha ye a la izquierda: o mesache d'a cucha, el chico de la izquierda. Debant ye delante. Yes debant de yo, estás delante de mí. Y dezaga, detrás. Dezaga o mar, o disierto; detrás del mar, el desierto. Difueras ye fuera. Soi difueras por bels días, estoy fuera por algunos días. Dentro ye dentro. Somos dentro d'o puyador, estamos dentro del ascensor. Agora imos a fer bels exercicios ta vier si lo hetz comprendiu tot bien. Traduce al aragonés istas frases. Estabais fuera del campo de fútbol. Ellos habían ido en el coche de delante. Enfrente de la catedral está el foro. Tengo una herida en la punta del dedo. Tenetz 10 segundos ta pensar-tos as respuestas. Paratz cuenta que si fallatz, o koala tos enrestirá. As respuestas son: Yeratz difueras d'o campo de fútbol. Ells yeran ius en l'auto de debant. Cara t'a seu ye o foro. Y tiengo una ferida en a punta d'o dido. Muito bien feito, tos asperamos a semana venient con mas capítols. Tanimientres, a estudiar.